ايوه. يلا، يلا، عرفت؟ ايوه، وقف نفرات. اوكي. انا اروح قدام. وقفنا النفر، صح؟ وقف، وقف، وقف. زحمه، زحمه. نبغى نوقف اللي هناك. Problem, problem. خليهم يطلعون، خليهم يطلعون، خليهم يطلعون. يلا، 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 عطوا فرصه للي يجي. يلا، بسم الله، يلا، بسم الله. خليك سرا يا احمد. خليك سرا. النظام، النظام زين يا عمي. بيشتا، بيشتا، يلا. طلع بيشتا. تعال، تعال، اصبر قدامي. يلا، يلا، يلا. بيشتا، تمام. يلا، يلا، يلا. سرك، واحد، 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 واحد. One by one, one by one. ايوه. ايوه. ايوه، وقف نفرات. اوكي. انا اروح قدام. وقفنا النفر، صح؟ وقف، وقف، وقف. زحمه، زحمه. نبغى نوقف اللي هناك. Problem, problem. خليهم يطلعون، خليهم يطلعون، خليهم يطلعون. يلا، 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 عطوا فرصه للي يجي. يلا، بسم الله، يلا، بسم الله. خليك سرا يا احمد. خليك سرا. النظام.